Wawayi kira nga nakannyan nga laming nga lugar, ya muyung ku mabana-banag, ya ferendek ku makana-kanag, ya avuk ku makatatat, ya mari laman, ya atug ku e mangalang-alug, pero ya fumbul ku managkap itu, marik kayat ino mangannyuin. Awan inem mu kan ya bote, ya bibig mu, sayang yo ora mu kan. Awan, inem ku la yaw, naka-label nu expired din, ha? Belam ban nu belta inem ta. Giorgio, pati na gatangam mu kan ya helmet mu e. Ha? Yaw? Napapat la yaw, ginatang ku la kanni bikit palengke. Dies tallu, makas tayo ku. Ha? Oon, napat la yaw, pwede maging armas mu. Sige, mapomo ku ulu atu. Kayak ku, wala, singan ni yan, gustuk yan, babatolay dahak yan. Afu, gustuk yan, Maria, Maria, tuang pia kan yan, hay, sarap. Sini kafe ini paksa tetap lain. Sir, nu manakela abang, awan iddan ku yan, solo balat nga iddan ku kuang yaw. Kwenta na yan. Di mata enak ya pang ulat tolay kanya ira. Pero sir, gusto ku de sabog. Wawayi kira ya teraso kanya bika ta babay. Ina teru talaga tadaddakal ni panyo mu ni kira. Nanang ina pasara putun, kurug nga una nga talaga palun na.